Kidi wun a nyi mia, akut mi yal wäny. Pïdh wø medø kì wø dwøg bøl wun di cäng tïnni, cäng dwäy abij, dwäy nyeth, kì kwan cäng 7, kì tïp cäng 25, kì cäng bör, kì piny English. Dwäy kony thïn. Kata chal. Ada jwana. Wiye ba pwøj yie, kipe cäng mene ni ba cäng me pere gun teg. Kipe ba cäng mi yal møg, yal yi wany kwero. Yal yi wany kwero. Ni mi ka nen wun, ka nen wun ni ngedh wun. Wany ba yal. Ba yep, ba yal. Anan, wa kedhe ej gøn. O, mene ni ba ngwen nywag, kiri. Yal yi wany. Yal yi wany. Mene ej kööb wa, kenda käg ge ki käj pa cungi. O møgani ge yänge yi wany men cwøl a Cäg, gwed 8, cäg kwan 1, gidi kwan 22, de nyingi nywag ge kali kwan 22, wan ba cäg kwan, ki gwed Cäg 8. Amen. Amen. Pwøj wa mø Jwøk kipe ki dyër wa ngø mene ba dwäy kony thïn nud wa ca cäg ki yi run mene ni. O jama käg wa ceth. Ka be wa yal a yi wany mene ni, gene nyi ca wa, nyi døg a dwøg wi taw, e wa yal a møgø ni. E tyel a gwed møgø ni thyew gø med yie, ki kwøb yal a yi wany, mi a kwøbi. I tøng anana, ba gwed Cäg, gwed 8, kwan 22. Nyingi nywag ba käg ge ki käj pa cungi. O ryeu nywag, wa ke yeth gwed Gac, gwed 6, kwan 6 gidi kwan 12. Dägi nywag, ayøl, cäng gwøg ngwen men a pödh, wa ke yeth gwed Gac, gwed 24, kwan 30 gidi kwan 34. Di cyäng wan weng gwed Gac, di wa ka yeth gwed Gac 26, kwan 13 gidi kwan 16. Ka köbbe kwøb yal yi wany, ngänya ke ka köbbe ke møg gac, wa köbbe kwøb løg ri, løg ri. Gac mene köbbe ka løgi ba rany. Angø a nyi käl pwödhi mi. Jwøk a kööb, kidhi gwed Cäg. Ken kang a be piny nud, piny oceth. Da bøl kej käg, o da bøl kej käj. Di ba cugø käg, wi ba cugø käj, ka løg bung gin ma käg yïn. Wi ba cugø ke ba käg, ka løg yïn odhø mal kej pyëni. Ra Solomon, men a kwëng yi Jwøk ki pel wïj, ki lej wïj, en a gwed gwed Gac, wa nen, ree pären, ka rany, ma pwödhi gøn, a kali lum. O ba. Men a kal nway, dwa ka ree yum. De ree köbbe thyew kidh-a gac møgani. Kiri dwadd løg, a can wøng opär kömi ni kur, a ni ngeti käp. Ngeti käp. Wø käl tyel gwed møgani, e miye ba käl kömi gen, de di cyäng, wa ka a yïëdh mø ngø kedi, a nyi puth dhanhø. A cöggi ba dhömal be ke ba gwøg. O møgani døøj car ken, yïdhi a røm yï ki muuj kipe yï lïng. O mene thyew ba wiye, en a døg a pwøj kipe yïdh, men a muuj en. Ba dïr. Kipe en a köbbi thyew ken dyëg mø køn cwag gø nyi lïng dyëg mø køn. Ba dïr. Dicyäng, kiri kwøb kwan thyew, da gwed 26, ba kwan, kiri yi wany. Kwan 26 da gin wøng en. O 13 thyew. Da gïj me wøng en, men-a cägø kì cägø kwøb møgø ni, o 16 thyew. Da gïn wøng en, kì yij wänyi kwërø. Dicäng, bëëde ba gyëdh, kiberi. O ba dyër ceth ki pa böggi piny me nyi gwøg yi Jwøk. Me nyi kwøbbi Jwøk, e böggi wøng yi Jwøk. Amen. Mø wiye bënn, jammì ki wäny gen bënn. Da jammì mø wøng yi gen kibere. Amen. Kibere. De wø ákäl keny-a di men møg-a yal yi wänyi, men-a ge tyel ge kwøbbi yie. Keny-a cäg wøn ki mal nywäg. Anen kì bene coth møg-a yï ki cäg yie yi gen orum nø, wa kedh-a keny-a. De ki jien mi a köög men-a ba yal yi wänyi. Cere gwed møgø ni, wiye cung kì ri gøn, o dwag nø yedhø møgø ni, ge lany, o ge yal, e wa kwøbb-a wänyi kwër. Cäg kì ri cäg, gïti ri nyudh. Da käj men-a o nywage ki wa, wiy cere gwed møn-a ka rang-a yie, ayøl gwed 8. Kwan 22, o ge rum yi wø thyeer ge bënn, ayøl men ba ngwen nywäg, wø keny ngø rang-a yie, ki bëre ba men mø dicäng. De men mø ge yal yi wänyi, men-a kööb kì käg ge ki kac pa cungi. Wiye yï mø kööb gen, ni ka cädhi piny. Käg ge ki kac, kibyel, köjø ge ki lïdhi piny, lew ge ki wudø, wär ge ki dicäng, pa cungi. Pa cungi. Wa kwany-a ni ka cädhi piny, käg ge ki kac pa cungi. O bene møgø ni yethi gen yal wa. Ni käg ge ki kac pa cungi. Ni ka kööb en ni ka cädhi piny. Anen, cäng abïryew mø pödh, pï ka nywäg-a, cäng abïryew møg-a pödh. Ayøl, cäng gwøg ngwen men-a pödh. Wa bëëd ngà yi jaköny thinh. Aköny dwøng. Wa bëëd ngà köny dwøng. Dene wa wøn yi jaköny thinh. Men-a ba cäng re bïj. Kì jaköny thinh. Cäng abïryew, ki yie kaab. Da jammì ma göög, yïdhi cäng abïryew møg-a pödh en. Men-a wøng ken, ka kööb en yi kwø käg ge ki kac. Da ki wïn rød-a gwøg yïdhi cäng, ki pa piny ca cädhi yïdhi cäng. Cäng ni tul, o nyi bud. Nyi døg-a tul, o nyi bud. De keløg árï ba løg wa. Piny wa ca pödh en, wa ca bï wa nukee. Ni ka cädhi piny, käg ge ki kac pa cungi. Wa kedhi ri døg wa päd, kinni ngø a kwøb yi räth Solomon. Yi Jwøk yi leb räth Solomon, kidhi gac gwed 6. Kwan 6 gïti kwan 12. Ged tyëng-a pa rac, a pa dït gen ki yï ókyel. Ókyel yïëy bong jangø, yïëy bong pëjji, yïëy bong ngan nyi cïri gwøg. De gïn camø, nyi leme lemø, kì dhøg arya. Pe nyi mäg yi käj. Yïn ranyø, yï gïti wang yï budi piny. Yï ócïu a wang. Ranyø oköbbi kinni, wiy nyinga kal gen ka bø. Wiy rye kala ki yuu mø nya me thinh. De käng-a ócög, de käng-a ócägi ninø, käj pär-a kömi ni kur a nyi käbø. Käj pär-a kömi ni kur a nyi käbø. Wacci ngà yedhi gac 6, kwan 6 gïti kwan 12. Odägi nywäg, wa ying-a yedhi gwed gac 24. Kwan 30 gïti kwan 34. Ya käl buti bak ge ki pwödhi ranyø me pyëwe nøg. Bage ba kudhø këde, o pwödhe ba lum yøw. O döri kit men oger bage rum padhø. Pyëwa ácïba ri møg-a lidha. Adïda kiri gen kinni, nwayi ka yï nenni ki nya keny me thinh. Bøth cingiri ka yï kal yuu mø. De käng obëëd yï cigg-a ninø, canø wang ge ki jadø, pärø kömi ni ngedi kap. Bene møgani ri ge cung yi yie, i cäng wa ngwen men-a pödh. Ane wøke ri mø dicäng. De møg-a jod wa kidha gac 6 ki 24. Ken kar, kang kar yum. Canø wang ge ki jat. Pärø kömi ni ngedi kap. Yuu ruc i bøl kec kac. Men-a kwøb yi wiye, kinni käg ge ki kac pa cungi. Di yï ba cuggi dhwöödh kì ya ka ba kac, keløg yïn odhwöödh mal kì ya ka ba pur. Kì ya ka ba käg. Yï ba cuggi dhwöödh thyew kì ya ka ba käg. Ay wïl ceg wiu ki köödh. E pwödhi ni ri gwëj jin møt. Ri dwaddi løg. Men de ba run 2026. Keløg yï lidhi ri, yïn a dham. Keløg wa lidhi ri e wa ji. Keløg wa lidhi yi ji pödhe wa jur. Pït ka mini kwaye piny. Ki wïj par køn, piny cøn. I run alïb ki kidh abïj, e kwan gø nut. Run ni wa ka i run kidh angwen ki pyär abïdäg. E wa, cwøl wa ba pödhi cøl, piny cøl, lägi cøl. Myëre cøl. De kömi läb, ca kac. Piny America mene ni, ayøl United States. Ayøge ji ki piny nyingi gen, ge dwa bene ji køn. Thïn kì bøl piny cøl, ki run 200, e kwan ge nut. E kwan ge nut. E kwan ge nut. Agøg-a pödh ki run 1776. Ba pödh mø thïn. Da wëggen, adhudh mal. O yuu obëëd en e run 2026 en. Ba rum ki yuu obëëd en e run 1776. Yuu obëëd en ki run 2026 en. Ba rum ki yuu obëëd en e run 2016. Ayø run 10 møg-a pödh. Ba rum ki yuu obëëd en e run 2006. Keløg wa døge cen ki run pyer pyer. Ree cigg-a kadh yi ji køn. Ree cigg-a wïl yi ji køn. Jamm-a yï ge kööb wa en. Ayøl, keløg wa kööb a yi bø yø mene ni. Keløg wa kööb a yi mene cwøl-a Facebook en. Facebook abëëd a e bongøn kì yij ji bënn. Keløg gi døg-a ya ga run 15 mø-a pödh. Ni mi ka cak Facebook mene ni. I run 2004. Abëëd a ba akyel jam kedgen, adi køn. Obëëd a ba ber, nywøl jam ki ya ki jam kedgen. Di møg-a gwedø. Gwed keny ni. De ka nga be Facebook re nu yie ben. Da pwödh me ngwen nying o be cwøl-a MySpace. MySpace ni pany keny køn. De ba ge piny ma det. Ba bere nut. Ba dha ma jwan jam go jwal. Wo maj gana jwan nok. Maj go nok wo tho thio. Ha tho. Ha tho tho nok. De ka lidh arye waji. Keløg-a cøl mene ying piny cwøl-a United States mene ni. Ka løg yi cwöli ba cwøl America bënn, mø ngø Canada ge ki United States. Ka løg yi mø wäth yi run 10 opøm. Yi wäth yi run 20 opøm. Run 30 opøm. Ángø ka jin anen? Anen, ki yum møg-a run 10 opøm. Kipe käg ge ki kac, ge ceth akyel. Wa ba cuggi bëëd, a wa ji, wa jur, wa pödh, mø köbbi yïëd e läg. Yi run 2026. O ka lïdh a ji pödhe, nu nen, dhene ka bëëden, e Yëso nu bënn kömi läb. Ji nu bëëd a yïdh akyel, bong piny ba gër, ji nu ceth acyel gen. Møg-a gu tødde tug ki yug. O Yëso mø dhudhi kömi läb, run 2000 ki piny, ami gø kath. Piny Israel mø kømmi ge bëëd, ge bëëd a yodar, ge bëëd a ni. Cang-a piny ni thyew ka bënn a wäg. O cwøl-a ba pödh. Kì dhø møg-a rømwa kì wangni kipe wang-a ágwed wäny men ni thyew. Sudan ábëëd bongøn. Junub Sudan ábëëd bongøn. Wa be wa cwøl-a ba piny Kush, wa be wa rip. Kì wangni. Kì wangni. Kì wangni. De piny Israel kinni obëëd ba pödh me yudi bër mi gøn. Me cung kömi tyel gøn. Be ba run 1948. Oge ceg ger. Pädhi kinni oger kì wang-a be akud men ni nud. De apädh, kany-a døg ger. Kany-a kwany, kany-a døg ger. Kany-a døg apädh, kany-a døg ger. Dong owayø. Wa ji cøl. Wø ciew awen kì yïdhi nïn. Wa kedh-a ba pur. Wa kedh-a ba gwøg. Kipe cen wang, ca pädh kömi ngø nun kal nwayi. Akal ree yum, akal yït, wiy akal yït. Gïti köggi mïri ni pödheni. Mara ji mø ma yït. Ya gøn-a wangni. Keny-a odäng-a ki rip. Wø köggini. Ka ji peg-a piny. Ka bwöny obënn. Ka gøggi ba wël. Ka piny kwany gen. E wø bëëd. Ka piny døg-a cag. A piny bwöny. Akal bwöny. Ngø bëëd akal cøl. Abëëd a piny cøl. Ka jura ce lunyi bënn thyew. Ka jeng kal-a käb. Ka nwa kal-a käb. Ka dhøng nwa kal-a käb. An-a dhøng cøl-a ágöggi bong kej gøn. Piny gø døngø nø. Nget-a käb. Apär kömi. Kipe yï ca yït. Yï ca yït. Yï kal-a nwayi. Yï kal-a ree yï wum. Wiy akal-a gwed-a ámëëd. Yø døøg ji piny ni dhuk mëgg. Anen yï wäth yi run, men-a bëëd kinni. Wïj pa kwey. Wïj pa wïyi. Wïj gøl wun. Wïj pödh wun. Ákal rum. Dhörgøn ápädh. Bong-a kadhi me nut, me kadh nam kïr. Bong wut me gwel, bong yïëdh me mïl, me mul yïëdh. O cäng møg keny lëdh-a ngïj. O nyëg ki men ba ma kal. Ya gïr-a run 2026. Wan nu bëëd ani. Yï kömi jöt, ki wäd-a dhwäng, ki yag-a tër, ki nywøl-a tër. Á ngø bøn? Ba tim røw. Tim røw en a bøgøn. O møg-a kwøbbø kì wäny gen wudi cïb käj gen. Kipe tung gyer. Jwøk-a kööb kì kwøbb gyer kì wäny. Cäng-a yi läg men-a kädhi. Yi wa tyëng-a yïëy. Längni, yi wa timi, ka nya lwøbi kì yij wany mi nyuth. Nyuth wa, kinni da tim ma dwøng car ma ba gwøg kì yij läg menani. O møg-a nuti kì ri kwac. Men-a nyi lur wa, kinni wi lägi be piny. Anan läg menani, ji møg-a wänhø yi lägani, ma ka dhøg kong piny kenyi ka yi läg menani. Längni yud ki ber adïngø. O jwøk kere ka köbben ki ber läg menani. A köbb-a dhanhø men-a dwaddi en kinni wen, o be yi längni. Ka löbbi gøn. Ki jammì nut kì yij längni. Ero kinni jammì bënn ka ba tyël kì yij läg menani. De kì bang ka beri kinni møgani nu lunyo ki kääl. Ba lunyo ki bët. Gin nudi rum kì kwøb bët längni. Läng akømm-a wänyi kinni bang dhanhø me yöng kere jwøn. Bang dhanhø me di piny ying køn. Bong kim, bong ywøg. Bong kim, bong ywøg. En a läg menani. Menani en ba, den en, en ri kany ni, kì ko ka ceg wa kì rang. Ka ceg wa kì rang atin ni, men-a rang wa tin ka, ko ba ranyo. Wan wïcø ka rang kì gwed 16 ma nu köbb-a yï akun ni kër gøn. Wacø ka yï abïkyel, mø gac. Ka wa ka 24. Moni köbb-a rige ben. O ni mi ka nywag-a cäng møg-a pödh. Ken ka be ya thin, jal dwøng John a dhø be ba jal pwöny mia. Wun wu pänyi ri en, kit gø ko jan, kit gø be adïngø. De wuor mø nyi köbbi ni kwø nyan thin. Ka wangani. Nani mi ka nywag yan, ka nywag-a keny ni. Gwø ceng, ngänyin. Ni köbbi kin ka gogin. E kwø may. Gwøg wu jwø. Gwøg ngänyin, de pädhi gï piny me dwaddi gwøg bø keny ni men. Wang-a be, de gï piny ma cïr yïn kine me dwaddi gwøg wangani. Yï gøg. Yï gän yï pur thyew. Yï gän yï kag yuu, kag yien nyi caka, gän yï gwøg kì yuni, yï dwag. Yï dwag ki ød. Yï gän, yï kal yï pany thyew, yï yien wi jøt, wi jøt kal yï ruj. Yï gän, møg-a ba kwøb anen. De ni cang ka pïdh men-a wøg. Ki dye ngenye run-a ge bëëd ya wøg. De ya ød, lege ceth. Bong møg-a bur ma ya byan e kyel. Ba bwøg, a kidhi piny. Ki lege ceth. Da ca wöl. Ine yïn a kam ki awac. Meni ba gwøg, ne ba keny men, ba de gï piny me kwøb ken. Wöl keny gø dadi ye, da ke ba wöl kedi. De gwøng ne umi apany. Ka nga be aca pïdh. Yedhe kyel ngø abed wøn, e wøg. O pödh a de wøn, ge pödh a wøg, de ge be ka ba pödh a de wøn. Kwany awac yï ke, wi ji teo kit, wi gur. Wi erin ki gu yïr ka awac. Arumi apany thyew. Yï ko ken, de gani ko ceng pïdh a pödh ka awac, ba dyel ya bi pödh run-a ba 11. Wa nga pïdh wøn. Luy ba run 5, yï da gwøg ma gwøgin. Yï ba wodhe nin, kì piny. Yï wë buri piny. Lege mag yan e ka kuma, o lege mag yan e yï pwø. I piny du kedie, nu gwøg yie mi abe ba nen. De lege mag. Wiy pil mene ka thyew, wiy kal gu, ka logo yi da, ge cam ma dwa cam, ge cyeng ni. Ka ge yuu thyew, kwany dør, ma yabe wung mia, ya kena chuk go. De dør thyew akwany, u da ke ka ge yuk. Ki gwel mac omwøl, o yï kudh mac, o nyingi cigg okwär. Pa dø kì piny me dwaddi døg nyøg kì bøl keny ni men. De ba, abe ba gwøg me tek, kì du yïddi kì cam. O keg wëy tøw. Kì ji thum cyangi. Nya pwodh a thyew pwönyi ya, da bed a thith kere yïc. Nyo dye gwøn møg-a be ge nut, ge lwängi akwany thyew, ka ge ngyeth. Ki cam gen thyew. Ma ya, di dha pany dwøng jeth. De bene wang-a be wøn nut, bene keny-a abdi dha ki gwøg. Wøn en jaka gø dha ki gø dhanhø, ayøn. De gwøng-a teg-a ma pany. Wø ki dye pa ken nyi mi a møg-a be kal-a cen ka ya køn kì du dwa ke ba pany gwøng ni. Kì pa gen o pidh-a ej rij mene ni. Ya pidh-a møg-a ngäny. Ywa pidh ya mama. Kì me jwinye kal nyan thin mal. Yï dwa ke yab kwöj, ka ød morning, ka ød wedding, abe ba gwøg. De ka døg-a yï wör jal dwøng. Gø pany-a wör, yø dam mi thyew. Ka dhan? Keny-a wur en ki wur ni, kuj a løg-a bëng-a kal böny, a yøl ma kal mi a cwøl a ba kal böny. A ying ka tum kun a wur en kuj a yia. De dagi piny ma wïy, ma lidh en. Ma wïy kun a wur ki wur møgani. Ya rum thyew keni. Døøj wur møgani gø ci wa ki team, gø kal wa ki cyäng gø ngwen møg døøj, møg døøj ben. Gø ci wa ki ling ben, ceth ki kegen ki tung mene, a thyew. Kipà nying a cwøl a John. O John, ki dhø cøl ma Muny Jwøk. Nying a cwøl a Muny Jwøk ki dhø cøl keløg dwaddi wa kenni. O cwøl wa ki nying. Møg-a ba keløg nying John, dwaddi wa kal ki yöö min dhø cøl. Nying cwøl a Muny Jwøk. Muny Jwøk. Keny-a wur en, kì bøl kenyani, thyew ba dømi ji. Ba dømi nywøl, ba dømi mëgg, kipà en ri gø cïb en kì wur thyew, ri gø cïb en kej mey, mene kööb ki nya gøn, mene ba lwängi gwøg. Ba lwängi gwøg. O anan ka wur wa, wur ya yodi keni yang kej mey. O anan dwaddi mëgg lunyu ki kööb thyew keni. Wu dwaddi kwøb ki nywøl wun ceth. Dwaddi kwøb ki nywøl wun. O thyew kwøb ya didi. Did mene nud mene kømmi nya gøn. Nyan thin mene nud kì wur. Ki lög mene nyi lög i mey. Lög mene ba lög mi ngø mi cïj dhanhø kì wu tung mi gwøg. Ba abedi ba cwag. Ma kööbø ki bere ji. Adwaddi tyeny ji, keni ji, ceth keni yuu dyer. Dwaddi tyeny nywøl. Keni gø ceth yuu dyer. Ma lïnga wur ni ya garuna be ba bit. Degi ba wa pwöny ki bera. Ka lïnga wur. O mani nyodho keni. Ge kwany acha. Gwøg on, ume ka gwøg. Ume ka gwøg. Ka pa ba gïn ma, ba gwøg ma dwøng canga ken ogwøg e pone nyan, nyan dhach. Wal dio. Dødøt fe dhat. Ba gwøg ma dwøng, ka pa canga oguth ka lwøg en. Yi lög e ceng. Ge majin, yi døg e ben, yi kwany. Ma kwøn ni ngøn ku ja ba ngø ka dha chan. De ma kwø cuk. Wi cha ka gøj. Abe ba gwøg ma dwøng. De ka ben je pon. Ya bung gad me te jam. Bung pi me te di ya. Abe ba gwøng, gwøng a be nya kala bure chang ben. Ara cha jwani gwøg nyø kwan chang manøg. Wala, ka pa oguth lenge gene loge oguth. Mi ba pang gene yoge lenge yoge kaini. Ya jot cha yon, ya kal. Tan gi cham tiyo cha yon. Ki pa bong gen me kidi ba mang me kidi bi yinga bangon. Ya bi kiel. Nero ma nago wege, nero ma lonyo wege thyew. Ba tim yi. Ma tim. Dek, morning kere ka pa ngø kaini. Keløg yi bed, ken lo mene teme ria. Yï ca buth ki pa cang ka wur ja dong me ko ben u juma. Ki pa, ya pa yï ba li ba ling to ya pa da me wur, ya ja gam. Ka logo wur yo gam. Do kalwa, i cang wa ngwan men. Kalwa cang wa ngwan men bi. Ki bera po ko wa po bal gen. De ka ko ben ki da wur møgani. Kì utha ba nywøl kì wangni, ama ka be ge ca pïdhø wangni, o ge nu gam, e wodhe ji. Anen, a ji e dï ngø, pïdhø nywøl, pïdhø omän ked gen, de cag-a ya cwøw. Mø gwøg bøngøn. Köbbi nyag piny mathin, ma ek ca but, piny gïri dï cam. Men okor. Gïri ko dhør men. O men ke othal. Nya jø bere piny. Owïj ba ka la tini ko ken. Ya dwa ki cam. Na møng ne møng ni. Wäd. Wøb. Wodhe bere ka. Owene eren. Ki gwøg. Otin ba ka lwai kin wiyo ya dwa gin. Ya dha nginyi wi mene tewi kidhi ba madho møg, kidhi ba win ka madho gøn, dwa ngewe win, dwa gwøge ni, obugin me cie gwøg manut. De wa ke mode ciam, møge jo wany. Wa luop, de wa kedhi yethi møgani. Käg geki kaj pa cungi. De wa ka yedhi gwed Agac gwed 26. Kwan 13 kiti kwan 16. Ranyø abänyi kedhi pwodhø, oköbø kinni, i da ngur marac, mø rödhø kì kwïyø. Kwan 13, rum kì rem møgni døj. Ka yï kyen kinni ngur mi, ngur men arac, arödhi ku yöö, amäni gwøg gwøgi, ngur men ni ba ngø? Ba ngø? Ranyø abänyi kedhi pwodhø, oköbø kinni, i da ngur marac, mø rödhø kì kwïyø. Ranyø løge ree kì yij pyen ni thigø kì ri adidet. Ranyø cinga cïb yi ji tabø, de dhäli tïngi dhøge. Ranyø orumø cye wïje pel, kì bøli jøg abïrïo møg-a nyi cïjø. Ba jammi per gi tek. Ka kedha emi tyel amal. Dha meni ba ke yi ji pwödh, ba ke wäg, ki pa da ngur. Meno rødhi ki kwïyø. Meno rødhi ki kwïyø. Ba lwäng ke ba pur. Ngur mi gø cugo be. Piny leth. Piny da köth. Pa da keno. Da jang. Da nwa. Da dhøng. Da bwöny. Da kawac. Da tyëng keny. Yi ji pwodhi mi. Ki pa canga ji møg-a bï yi ji pwodhi ni. Ngur mi gø cugo be ba ken. Ya ba cugo ke ba yït ki gwøg mene ni. Ki pa piny ni ba piny ngan tar. Tyëng loj. Bï nyi thothi gwøg mene ni. A piny ni ba piny tyëng America. Yïdhi ge bër gen ge bän. Keløg yï ba nget Afrikia, yï ba nget kun, yï ba thothi gwøg ni. Anen, yï thothi ki ngur røg yedha rumi. Ma dha men yedha ke wøg. Da ngur ki kwïyø. Meno rødhi. Meno rødhi. Meno rødhi. Yagan ngur mi ba kidi. Kidi mena dhali gwøg kidi piny. Ki pa yagan ju køm ken a. Men ba men. Kidi gøn ba ngur mi gøn. Na kidi gøn ocugo be ba ngur me. Dhøngø köbin, ya gari ba ngur mi. Ya ba longø kwøb, dhøni lidh kujan. Ya ba longø kwøb, dhø bwöny kujan. Ya nu ke ør gwet, ocugo be ba ngur mi. Angø jug yïn, a cög, yï ba ke, kune de gyëdhi. A cög gwøg mena cïb cingi yi jwøk dhäli yï gwøg. Angø cïb ni ba ngur mi. Acung yïn, kinni gyëdh møg-a wëggi yi jwøk, ge dhäli yï ki gwøg, ge dhäli yï ki yod, ge dhäli yï ki bel. Ngur mi ba mïr mi jinub. Yï ba cuggi yïri ywöm. Ki pa ji møg yath-a län. Ngur mi ba ngø? Aneni. Ken ba cuggi nyik. Yï rødhi ri ki yø. Opar kömi. Ma jø many ni ge bany ke ma yø. Dø ywaj-a ka jø ød. Nam nudd-a ka pänge rej. Wøg nudd-a ka pänge läy. Keløg yï bong gïn, atud ka cwädh nudd-a wøg ka. De ba yab. Ki pa yï gan yï näg kuni. Yï gan yï pay piny. Ka yï ywaj-a käj. Wøg ki cam nudd-a ka. Ba dyër kinni pej møgani ge døjø ge løg yïn. O løg ge yïn thyew okwäl, o wiye yïn o yï dhwödhi kì yød menani yïn. Kipe dhanhø menani, akwøbb-a ngur. O ngur kenyi ni? Ngur maraj thyew. Ngur menani ba kwøbbi ba ngur maraj ki dyër. O ngur menani, a pyëj dwöggi ri kinni ngur mi ba ngø. Ka dwöggi ri kinni ngur mi ba ngø. Gïn-a männi yïn kedhi be gwøg. Gïn-a døjø ki gwøg yï ki be ri. Anan kinni da gïn mø rømmi yïn ki gwøg. De anan ri kid yïn kinni gïn ni ba lwøngi ki gwøg. Kipe ngø, kipe da gïn. Anan, gïn-a kømmi yïn, a ba lwäng gwøgi ki gwøgø yïn en, gïn ni en a gøggi ba ngur mi. Kipe en, da keny me cu kedhø yie, ka ba gwøg ki gï piny me gwøg en. De käng-a be nu wädhi kunani, kunani de wud wede yebbi ki, keny-a yebbi ki gï cam gøn. Ba kinni da ngu me nudd-a ki yöö me röödh. Dicyängtïn da käb me nudd. Da ji me ba kwøbbi kì yij wänyi kinni ge benyi. Ge ying-a kar yieth. Ge ying-a kar yieth. O keny-a cyäng meg ya løbbi wiya. Keny-a ya løbbi da jammari me köbbi yan kinni. Keløg yï ca wel, yï ka pac me läw, yï källi bäj. A yï ka power. Bene gïn-a kwøbbi en kinni yï ka power. Óthwönh, nu me nyi wødhi ki ji ki yø. De ji møg-a nyødhi, ji møg-a ba wär. Bäj men-a källi en, e yij gøn da rij. Yï óthwönh ka yïng-a ba ngø løg ca pwöd en. Anan ni ngan-a ba wär ngø nyi gwøg en. Nyi ja kyel ji ka källi wøg. Gø lëng-a óthwönh menani. Anan e dwa kinni jwøg-a ngø, jwøg-a óthwönh. Óthwönh men ya ying bang nyayani, ca jwäne cam, ca dø ying bang gøn. E ji møg, ge nyi wäthi power, e bäjji lëng-a óthwönh. A tyëg-a óthwönh ki yöö gøn. Ki yöö mare. De kinni keløg yï kedh, de óthwönh o bï opwöd le gøn. Yï ko lëng yïn ke ëj, yï ko köbbi ke ëj, ke tëj bäj. Kipe ba ngø, ba bëëd mi wär. Kedi, kinni keløg yï ka wøg, yï ka le wøg be pur. Tøng ka källi, men-a ying, men-a ákyel källi ji kwïj gøn løg mal. Ying-a ngäji. Kipe ka bëëd ying-a ngäji, ama e ngur. Nyi bëëd ying-a kar yieth, yï o ka pëgge piny, ke lum, keny-a røm en, keny-a dwaddi, keny-a ba päa kömi dha, men-a dwaddi kwany, men-a okääl yï ni nyi ci e ka røm. Ca päa, o päa keny ni, anan keny ni gø yod en, o døge dwöög, o pëgg piny kej gøn. Anan ni keny-a ówänhi, gïni men-a dwaddi en. Anan ca ngø, a wänhi keny-a ómïgø ki røm. Anan ce rubø kuni de ka cwadhi ni e tøng nud. Mene ba leb tøng ya ngäji, anan ba lwøng yi pa kömi. Ba lwøng yi pa kömi. Pa mene ni ba lwöb ki ber kene gïn dwaddi gwøg. Da jammì mø nyi cung kì bøli. Da jammì mø cung kì bøli, mø man gïn gwøg yi ki gwøg. Nguri kanyeni. Ba gïï piny mø dwaddi røm. Meg dwaddi løg, dwaddi nya gïn ying yie. Gø kïdhi ni be ngew ki gïj meg, o gïn ni nywøl ki gïj meg. Anan cwø kwøb kene, keløg yø yïd ki kär, yø mot. Anan agögg ngø, kwøb kene yïd wë kär, o kääl mot, anan cung ngø, ba ke ba gwøg. O mene ni, a lid yan kì yi tyëng jup. Keny-a ying-a jup da nyel mø ba dhøng mø pyëj en. Ya de bede tyëng man gïn-a göög ka ngeny yi wun. Jøng cwøg ba göög. Kene yuu kanyeni, ka yïddi kär. Bene yi thøw yi bï. De ji ca bëëd nø, yuu ke be kär. Yuu ke be yab ki gwøg, men o kan ki ngø. Kan ki kär, kipe kär ni o kär thøwi. Anan göggi ba nguu mi gen. Nguu mø bur gi yømi. O ngur ni keløg kaalwa yi gïn mi wa cøl. Ngur mi ba raj piny. Ba kene wi piny odony, piny raj anan. De keløg wøw. Wøw. Ba kene yø gïn ogwøg yan, gïn ogwøg yan, gïn ogwøg yan, gïn ogwøg yan. Mene ni, per gø teg, e kwøb ngur mi. Ngur mene nudd kì yij dhur mi, ngur mene neni kì neni, o cuggi be thyew ken da. Da ngur ki dyër cet me nudd, da ji me nudd ma rødh, da ji ma gwøg jammì rije ki gwøg jammì ga, ki gwøg men-a gwøg gen. Ni mi ka ji ka ling ji ki wuod kene da ji ma kedh ba may. Ka gen na nam ni, pa then. Anan, agöggi ba ngø, wuod mene ni, agöggi ba ngur ki beri ji ma dwaddi dhwödh ki pen. Dwaddi ke ba gwøg. Ji ma ga pur, ge tegi. Anan jam ge ka cyeg, jam akal ge kap. Anan mene ni göggi ba ngø, alwiny akwany ba ngur mi gøn. Kene gwøng a yø, gwøng a pidi nged ki gwøg ka cen ngø yode ki ba gwøng ni. Lo peg piny. Mene ni göggi ba ngur. Jam a göggi ki beri ji ma ga kyel. Jam ni thyew gø cuggi ba ngur ki beri. Keløg ri no tim yin. De yodi ri. Kene ngur. Ngur ba men ngø, ba ngø. O ya keny ngø. O yuu tyam thyew. O tyam kidi. Ki pa dhamø nu rum ki pa kwøb ke kwøb tyam ngur. Nu rum a rum a kwøb kene da ngur, de kene ngur men tyam e di. De ba ngø a gwøg na a døg ba løgere kì yij pyen. Ni thugø ki adidet, cedhre ke gwøg. A twöj ød. A twöj ød. Ni mi kwi ji møg-a ma ki kyel anan. Be pe ki kyel møg ni. Ki pa gø rødh. Yie ki ca ngø ka köbbi, ka ning lidh men-a be tyëng tar møg-a be ki ge kur ji, ki ge kyel møg ni, ki ca kedh. Anan, wär a lunyi ben kömi ji. Ji ngïj ki bed ki ge kyel ki run 30. Ngur møgani. Anan kyel meni ni na göggi ba, keløg kaalwa ka wuö ma ki kyel kanyni, kyel meni ca göggi ba pyen, men-a kømmi kanyni. A ød. A ød meni. Ki pa wïy da akal kømmi gen, kwan 13 de kwan 16. Ranyø, a dhamø lwïy ba kwøbbe nø, ki pa bung dhamø ni ji cam ba ranyø. Ki tyel mal. Dere nyi ji ben ki gi piny, men-a wïy kuni cøw ba göggi. Ranyø ba nyi kedhi pwödhø, oköbbi kinni, i da ngur marac mörödhø ki kuyø. Ranyø løgere kì yij pyen ni thigø kì ri adidet. Ranyø cinge ácïb yij taabø. De ádhäli tïngi dhøge. Ranyø orum-a cyee, wïje pel kì bøli jøg ábïryew møg-a nyi cïï jø. Ane ge rød wa kal. Yij bede ki yie møg-a bany. Amen. Keløg ri cïbin kì da ngur yïn a dha. Kipa cög yï ba göög. Kal-a räj. Keløg yï bëëd yï opur. Wu yï pëg piny. Kwër mi cïbi piny. Angøn mi cïbi piny. Jammi nyi pur ge bënn, ge cïbi piny. Del ca ceg yi lïn. Ni mi ji møge møg-a nyidhe kyel ki run 13 anan. Ji dit ki bëëd kì yidha wud møg-a nyi mak, a nyi gäm gen. Yi tyëng tar. Anen run 13. Kinni oke, kinni omen møg-a ød gøn, ød nyi ger adi. Wu jød nyi ruj adi ngø. Kal nyi dwag adi. Jammì ni ye gän ge wïl. Aløg gen ówïl, gwøg gen ba cuggi gam wïj gø kedi. Kipa ngø, ángïj kì yït. Kì yij pwödh thyew ba pur. Ya gän, ba gwøg ma teg anan. Ma ángïj ki thödh, yi nya kömi nyi thödhi. Ree cïbin kì da ngur, keløg ngur mi gøn. Ba jur møg-a bögg. Anen, yij pyën gøn, ba yij kyel, men-a yïëy en. A wiya møg-a kööb, møg-a wa kømmi ji møg-a nyidhe kyel, wa ji thyew møg-a ke yidhe pwödh mø path. Ya gän yij pyëne, a köög a pwödh a kedh wa. Wa løg a ree kì käjjini, bung piny marø wïl en. Yij adhäli cïb cingi yij taab. Cingi ócïb yij taab, men-a ni, men-a thödh yïn. De kì lunyi tïng mal, okäli dhøggi. Teg. Orum-a thyew cam wïj gø pel kì bøli jøg ábïryew møg-a cïj. Ma yï bï cam bï be cïj. Wadun. Gamen ca rum cama en a wïj pel. Opel wïj mi gø men-a ni, anen nu ke gøn. Piny apödh. Oke tyel mangeny kì nyi yalø yi jowäny. Ba rängi, nyi nene ba rängi kibera. Yi wäny kwer. Ba rängi kibera, dhanhø bënn. Amen. Mena ke yi jowäny. Ni mi ka cäg-a tine wa ca nywag ka, wa ko pïri kwat yi na tiptem pyeu da aryew. Ni mi a kwøb-a ken, da wang ma be, kinni gi cam ke e ji tabø kal. Da kinni ya abyel, ba, pa da abyel ba abug. Abug dø ni da awuol. Møg meg dwa ki begu, yug ge dwa yab, ba jam. Møg-a be ge dwa gwøg. De cang wang-a pïdhi athyew da ji ma bede da bøla. Yi pa ka ying wa yi fwø, wa løg yo lïngi ngan-a bede yi fwø. O thönh ngan yøg na thönh kanet. O thönh a tøng dyër keth. Møg yi løg wag ca kiw. Gïti ka ru wøw. Ke pa dele yin ca wadh leng ka yøw. Cor nga tung. O thönh nga tung. Ji møg-a ba yï ge ba lwøng ke wag yi kyel ma yi gø bede yi wøn. Ki pa ki dyëdh dø thon. Dø thon wø ka. Dø thon, da ngur thyew. Da yan ja bøy ke be dwara kor møg-a. Be dwara kor møg-a. Ji bede ya kyel møg-a ni. Ke wøk. Bo angwen. De keløg gi dwa gi cam. Yi dwa gwøg, yi ba yïd-a nya ludhi men nyi kääl. E nga tar ke cögi dwäy, a cögi dwäy. Men rum yïn. Løg kwanu ba aryew, yi thø nya ludhi aryew møgani. Bong dha me cogø bed. Ka yu bede de tek. Ki ri nya ludhi e kyel, ki dwäy ben. Løg nya ludhi rus, ludhi na alap ki dhø Cøl. Nya ludhi alap a wëgin, nya ludhi ngø, nya ludhi møw. Ki nywøl a pöt, omel. Ki sukar, a lwïy. Wanen, i yïd a cäng 30. Gïn ko døg e dwøg. Gïn døg e dwøg. Bong dha me cugø bëëd ka yï obëëd i teg. Ki gïn a rum yïn. De ma rac nut. Ji pe piny ka ba da gwøg. Ji wane ri gen, ki nya kyel mene ni. Ki ji bene bor, do dor mi kyel mene ni ji ga cyeg. Ana yan oke kyel me makal de kyel me ipo ngan yan. Ki yo mana bed wan. Wo daga pani runa ba. Ya medi run pyär. Ayi ngwe kyel me ipo. Ka kuma tu nganya bong kyel ma igo ci wo bed. De a kunu be ci be wuoyo kon ka wang ne thyew. Wo wan ka kuma ro ya meri run a bedek. Bene møgø cugi ya pare thub pare ya de ya be athin døj ki kyel møgø thub de wonu ci be, mina ci wo bed ci de yingi kyel. A bede ifo. Obed ifo men ni ngany ka bede ji ba. Akud møgani kì yeth kyel møgani. O men nyi geng kì wör. Ka bene ji pinyi youth. Ngani ngi kyel kon. De ji bede wuth gen kì kyel ni. Me kya yit ya gan. Da po ke men-a bi men jamma løg ri gen. O kedh-a møgani kal gene. Igo rubo kom ji kì yeth kyel møgani, jo nyath kì yeth kyel møgani. Yeah. Ito ba ni. De men-a løgere kì ji pyen ni thegø kiri didet. Iba ke wøg ma theg mene kiri didet mene, dere kene nya løgere bong ima kedhen. Kipe midha di ba mag. Thika gwøgi. En a ka omi ki cwäj. Ma cwäj ka atek. Ciga pyel ki døj. O gwøg ka ki gini ki thøl. Thøl matek o døg neng ki gini. Yab ki thøl meg, o thøl menen ni, ge kan ki yath. Yath me bar, yath ni, o thøl ni tuo je ri kon, ka ben o dwa cyeg. Cyeg ka kon, dedet menen ni midh ngø, a midh thik. Anan thøl a tuo je thik. Ri didet, thøl ni en o wi dhø od cyeg, a dhø od yep. Anan gwøg thøl meneni, ge dedet meneni, ge gø kanyni, bong kun me kadhi kedi. Ge cug kanyni. Bene gwøg gen. Yeah. Da ma thyo ka kal gen o, ka løg da ma cungi kal thyo wi cunga ywa pidhi ka ya pidhin, ni mi ka ben wa pon ni. Ki dye ya pith ka yø ma ban i bøl ngeny, dye møgø bi pon. De ki ri møgø ni. Or gwen a kunge a keth ka ben ya pon. Ba ya kera ba nga loj, ya kera ba ngera Afrika. Abeda ngumi a keni. Abeda ya ba kop. Ko abeda døg ku ja thia ma ngu be ba, døg thia be ba ngu ya gan ke ba nga kia. De leny møgø adwa nyak. I keni. Ba keni abia nya kemna de wan. Ayøl chø kemna de wan ayøl ifo. Ngø bødhe jur ge be ka ban. De ji ben ji be ka loji. Ka ben ya pon. Ya keda kede ngwai. Kenya de yan. Kenya de yin. Ka ben ya wada. Kala biri yo kala bi dak. Pi kala bi dak. Kala bi dak. Nyi mi athyo ge be ge cha chak. Ki ke or kwet. Kidi na be ba ngur. Ka wangni. Kidi ni. Kidi na be ba ngur. Bungi ma kwøb yan. De nyimia, nyan athin, apyëj, e cu kwer mi wan, a yøl ma ya ke jø wai. Kene ngø, dhøg-a thøren. De akal cïj, ke leb nya dhøg kwer. A cu kwer. Keri nganyeri yiba amen. Kipa o cïj meneni. Diamond ba ngø. Diamond ba ngø. Yedhi cyäng. No. Gini men ba dhø bony. Yedhi meni abong iya. Ya kama, gini meni nyegwel. Men bøw bøw. Ma yïda atek, yïda dap, yïda gini men nyi rat. Nyi ni rat. Wa ci wa ka yi. Men de dieren. Ya, men ni ki dhø bony. Nganya ka dhø bony de. Kuja ka dhø Cøllø mas. Gini men ni. De ca kwøb ken yiba men loj, men ni, oper gø tek, yor gø tek. De ki iro ma thyew ma, en ya kala, kuna kal ya. Ya tieng tar gø gø dan, ya ngø oper gø tek, yi kidyo. Yi kidyo. Kidyo. Ane wa poro ba that. De men ni be ba cïj, ma per gø tek. Kiberi. Kibera. Gïti ka wadhian, ka abïngwen, ka tege ya ke pany ki ring. Bong dhanhø gøl mwa bedo ring, anen ngur mi agøga, ya keda, akal ma, ji møg-a yïng ben, wïgø be ja yïng, mene be ja yïng, nyi wen, ji ben kal ben. Wanen, agøg, aba, yo, mere buon arya. Amena døg cïj, pa nya dhø pwøny. Aköbbi ko gïdhi jwøk. Amen. De ka be ke ya wadha kal 12. Aya ceg meni, kanya ceg ji møge ki ben. Ya ka kanya cïj adham. Me cam, ba dwa kwøk. Kere. Ba lwenge yïng. Ana kwøk agøg ba ngum ma. Kwøk ba gøg ba ngum, ba dwa ka pa kwøk ma. Opi kwøk. Jama nyekit, tieng man. Adhiaw ga yegren. Ba dwa kwøng ni. Ba dwa kwøng. Ana ni abeny wuoya kere møgani. Ka bede kwø gwøg, cam ge ngor gwed. Di ya ca pej. Ya pudho kölun, nywøl gwed ge binyi ciam. Ya pudho kölun. Ya o pej møgani, yø men-a kääl ji mal, ba kinni gwed, ba rebbe ki gwøg, ba kinni gwøg, o ke mal, ka gwed ogöggi me nyon, ba ni ba gïj men-a gïn areny, areny nywøl. Gwødh ge mini kwøbbe kinni ka ør gwed, o gwed, kipe a wumi a gwed, o yïddi ki gwøg ogøg. Ji møg-a bëëde ge ying-a, ge bong ji men-a ni ba gï piny men-a areny nywøl. Kwøbbe kinni. Me gïr, møg-a wëgen, mëgen, a bëëdo ki bøl kany ni cing ge thwïj. Gïj men-a agwøg apwöny ge nywøl gen, ma ken mag gen kel ki døøj. Gï cam mu me ogöggi, o jam ben lo gad go ke ber kon. Den min go yï gwed. Men-a ni, a bëëde ba gï piny ma reny. Nywøl me gïr, di cyängtïn. Kipe anan, ngäny-a jama pwöny yor gwed, de anan kipe ba lwenge gwøg, cang-a kibe re, ba lwenge ki gwøg. Møg, ge kal, møg-a bëëde bong ji men-a nudd-a ngädh gen, me køny gen. Gwed a re gwen ki ngø, a re gwen ki gwøg. Ca kedhi gø ki cing gøn, gø yïdde gïn men-a. Ca gwøg kal ya kø, ca gwøg kal ken. O yï tät, o kal pedhin, ma da kwøbbe kinni kal da bang me nudd me gø kal. Ma da bang me nudd me kal, me gø kal. Bang men-a ni kinni en a ngø, en a gø kal kipe ba kinni, a nyan thïn, dwaddi kinni o wïj gø mine gwed, nyan thïn dwaddi kinni o wïj gø mine gwed, kipe bene gïn a nudd-a ba, gïn a nudd-a bøl ki ber kon. Men-a ni ba yöö men-a reny ngø, a reny rumi ji. A reny rumi ji. O menani ba reny rïj. O menani keløg dwaddi yod di cyängtïn, o yud yïn kinni ji møg-a bëëd e wëëg gen ki mëëg gen cing gen thij. O nywøl gen, amään gen, gwøg ki jammì ákyeel. Anan, nywøl møgani, bong gïn me nud ki bër gen, o nywøl møg-a bëëd e ge ceg orang, ge ogwëëd e ge ceg orang, ge gwëëd e ge ceg orang, de anan ge gwøg dïngø. Da ka cing ge me nud anan. Ki pe da ngänyi wøw, da kwøb-a yabbi gï piny. Kwøb ngänyi en kinni kwäg gøn. Da kwøb ma dëmmi ri gøn, o kwäng ni gwøg ba gï piny me nud kiri bër mi gøn. Meni ni kal kwøb kømmi mø ba pï kinni de ji mø gwër ki beny cyäng. Ya be ba pej, ya be ya kal wøg de, ya ca pej ya pudh akälun. Nywøl gwed, atyëng gwed ki beny cyäng. Kipe gwøg be bong. O ka be ken ngø yan a yud pøn. Ka be ki dwa cïj gen, gen en ki ya kal wøg. O ge kal rip, ge kal cartoon, ge kal pudh akal gen. And then a gog ne ngø, ge gog then a wuth gen a pel. Ki ngane, a dwa cïj gen, bong in ma ngänyi an yur rug ya gog ba yugak. Iji gen. Kipe temrø men-a be ji temri gen. Tøg. O ka bene kwøb cyäng gwøg bi kyel. Be ka ji dhwøng. Yan ka yat. Ya bi ti ko gwøg hari ya. Kwøb yie ka pala kwany jammì ben pala chwago kene. Anen de wïja nok. Ki ji gen. A ka be dhø pwöny kuji yath yø be ba møg. Ya be ba ngumi. Ba ngumi a ka wai. De møg ni nen. Ka rumin. Kiri ji møg a gengin. A mene thyew be de kal. Da ji møg mi, ma bwøn ri gen. A yøl ngur møg gen. Ken ma kit gø bëëd, yune jwø bëëd kit gøn. Yune jwø bëëd yie gøn. Mi yie yani. Pa døøj, ka kedh gen. Keløg ka ør gwed, keløg ka kej gwøg. Nyi kwany-a gïn-a løg gø ri gøn. O kal gwøg nya men-a lwønge gwøg. O rumen. Nya köög men-a wëggi na yïëy en. O døg. Da mëggi men nud. Gwøng o gwøng-a gwøg en. Pït ka bënn-a pøn. O nu ke abøl gøn. Nu döddi ree. Nu wene ree. O ka kööb en. Rum temi wïj gø pel. I bøl ji abïrï yø mø köbbi. Ken bong ngur. Kì ji yø mø but kì ji yø mi. Bong ngur, mø but. Ri ko løg yïn, yi døddi wïji. Gø kì gï piny. Kwan ceng ni ethum. De wø cung keny ni. O, o døg ri gen. O kì keny ni, ba yadwa da gïni. Kwøbb-a da ngij ma thyer wa, wø thyer ki ngij kì run-a pödh, kì cøg, wø ka yi cøg run. Da ngij møg gïg cam møg pödhe. Kì ngij møg-a thyer wøn bënn ge bëëd ki bän, ba ngij møg gïg cam. Ngij møgani ge ba møg pwöny. Ge nuti wuth-a thyer kipe kinni ma en a nuti cam wøn, de ba pwöny. O møgani wø bï ri gen, kipe gen a kømmi kenyi ni kinni. Dhanhø menani cing gøn ngø, cing gøn nyi ludh en yi taab, de ba lwängi en ki tïng. Ba lwängi en ki tïng, men wønge kinni ki taab, menani bong gïj me nud. Yi taab gøn bong gïj me nud kì rëcci gøn. Wø dwøg yi møgani, yi ngij møg-a lidh wun. Keløg a lidh yi ba ngij møg-a kel, ba ngij møg-a gïg cam møg-a thyer wø bënn, møg-a gïj bënn, jamni bënn. Ge thyer wøn, ge ba pwöny. Wø bï ri gen, kì kwøbb-a yal wäny, kipe gen en kømmi kenyi ni. Gen en kømmi kenyi ni kinni cing gøn. Aludh en yi taab. Aludh en yi taab, be dhøl-a yie ki tïng. Men a wøng kinni bong gïj cam me cam en. Mi yode kì yi taab meneni. Kì pe canga winy, ni ca dhwödhø kì wiji yath kì mwøl, o kedhi be ceth. Ni mi, ka ngany wa en. Amen. De, wø ka be tibi ceng abij. Døge yin, o gini cie gin wa, wa ye ka wa cung kì kwan ceng akyel. De møg-a, i go rumin, kì ceng mø bøle en. Ya kobbi jwøk kì käg, kì kac pa cungi. Kì ceng mø bøle en rum, ka yod, kinni ngur mi ba ngø, men-a bud, kì yø mi. Ngur mi ba ngø, a dhalin kì abøli. Rum kì ber ngur meneni. Kì pa kì nyo yod, ngur meneni. Anen yu yodin thyew yi timin kì yu nyaki ngur meneni kì dïngø. O. Nyako na ken, ngan-a, ke be ceth pe løg ka wøk. Tøng kalen, e wi ka løg mal. Løg mal ni. Løg mal. Pe mal mini. De kom log kan. Pe ka lo ngu pa kom kan. O, kali de ngu ba gini. Ngu ba pa. Ba pa, ngi di yu gu pok. Di yu pok. Na yini ba na yini. De yor ken ngur mi. Men-a bud bøli. Yor ken ngur meneni ba ngø. Tøng ngur mi. Wanen. Ngur meneni. Okeli kì dïngø. Onyi kì dïngø. A løgi dwa kal yø mø ban. Yø bud ngur meneni okiji kì dïngø. Kì pa gïth møgi men-a bëëd, i ngïdhe töjø nan, i løggi ri, i dhøli kì abøli. Ngur meneni dwa nyeg. Ngur meneni dwa nyeg. O yï kì ba käg, kì pa cang obëë, men-a okajin. Døj. Wi me rømi wiu kwayen. Wu kuren, jidi ko yida kedi. Amen. O yit wita wiye candwok. O yit ki wita wiye. Ki yod wiye. Yod wiye. Ki cuku mi cuku candwok. Amen.